Sama baik tak kena. Wah, tinggi. Apa betul kita kan? Boleh kita kena. Pada situ, tuan. Putih, ya. Situ. Dulu putih. Ya. Habis. Lalu, woi. Mulai 20. Tambah lagi. Dikit-dikit. Kamu pucuk dia, Mas. Bintang tamunya lah. Bintang tamunya, ya. Aku mikir jangan lanjut. Ini kasih kau aja. Kenapa tadi? Kan bangun masih tinggi. Dia sering. Mau jalan baru deh. Jalur baru. Mau lapangan bola kaki mana? Oh. Pokok. Kan dua-dua aja. Hah? Ada di. Cari tangan jam. Cari tangan jam kau, eh. Luput sikok ni kau. Wah. Tuh, ni nah. Mana? Ini anak. Ni pala kambing ni besak ni anak. Kalau anak. Nah. Ya Allah, kambing. Mana pula ayam ini? Jiku kambing ni, dah besak jugo ton, jiku au katanya dia. Aku jiku tu kan dia besak sekali gitu. Ayo, jiku alhamdulillah. Lemak ni apa lah, au tu kalau besak. Banyak, banyak lah, oh. Tulang ni. Pak lidah tu. Kelo, uji itu. Hah? Kelo, nengah kenyo. Kelo, kelo, pokoknya makan kelo. Nyo ini jemo kedian. Kalau ado jemo kedian, tanyakan bae dengan panggung, ado. Ado, pokok ado. Ado. Aman bae. Aman bae. Jangan kegel. Kau dengar? Ya, itu, ini kaban makan, no, jangan dulu, nyo kaban. Ayo. Kedian. Kedian. Tanyakan bae dengan panggung. Kelo, ado. Unikan kelo, kelo, eh. Ini orang suka benar balik ni. Ini asam tadi. Ini asam masak ini, masak ikan ni. Masukkanlah sini. Masuklah mana asam jawa? Nanti dia bumbunya hancur. Sibuk. Ada ni lah kata anu mak. Ai nek, ada ni nek, ada peraturan. Ini dipantau. Ini lah, laku pun soal. Ini nuna Palembang ni, awak kata aja kita dirawat, anu laju sini, enggak pulang. Aku nak diam di rumah lan. Ama kaban pok diri, anak diri segala diri, aku lagi. Masa itu ku ama anak diri, perut kambing, nama ke, aku lagi pergi ke kontrak. Tapi itu pun, tak ada punya, tak ada. Oh ya. Lah di kali. Kamu baik. Ini mau jualan banyak sejarah itu, luar semuanya. Ini lah, banyak apa? Dicari, mari ke kamu keempat ni, dicari. Sama-sama. Mati, sama-sama. Ya. Tadi masuk ke anu kami ni? Masuk, lah masuk, wak. Apa? Macam mana? Nari ade, lah setaun dek betemu. Tu ape kabar, oi ade, idang malang, teringat saja dang kita di lemata. Beragam saja, tertawa saja, masa-masa kita bersama. Aduhai adik, rindu hatiku. Sejauh no ini, aku di sini lalu, di rumah di sejauh no, eh. Tidak, tidak. Oh, itu tidak. Jangan gegah, nak aku di bawah je. Ini dari Saron. Oh, masuk, nih. Kamu di mana kamu? Dalam. Kita. Deka lama, setaun deka terasa, di perantauan deka berdusun lama. Video, Wan. Sambil ngobrol, ya, ngobrol. Jangan gegah, nak aku di bawah je. Aku ka balek jadi karasan kita. Deka lama. Terasa di perantauan dek lupa dusun lama. Jangan degak, nah aku di badan jema, aku ka balik jadi karasan kita. Dek kala lama, setahun dek ka terasa, di perantauan dek lupa dusun lama. Di perantauan dek lupa dusun lama. Di perantauan dek lupa dusun lama. Oi. Oh ini loh, Pak. Udah lu ucap dah lah. Lu tahu ucap dah. Tanggung lain ke? Tanggung siapa? Rindu Mahati. Dah, bapak itu suwe dong, anda dewe lebih amat ini dia. Wah, di dalam dia, kamu 2000, nah 2000, kamu paling kalau kepada. Kamu 2000, kamu, ya, 20, eh. Wah. Aduh, ya, ya. Hei. Wai Gil, ambil aja, ngo. Jangan lepas kah. Aku kenal, jangan lepas kah. Kalau ini dapat. Jangan. Abang Laudy makan, ini. Aja belum makan, makan apa, dai? Seksi repot, eh, Charles. Ayo. Anton, mungkin, Ton. Dalam rumah apa, ya? Dalam rumah apa? Kurang, kurang. Pas. Salam, salam, guys. Jemo dalam. Tidak ada orang makan, katanya, kata. Kan pacar dia pada, saya tahu pada. Nah, ini lain kali dong. Anu, jangan dong. Baik, saya coba belajar menyanyikan. Kami ucapkan selamat kepada Bapak Sarpoli yang telah Nuk, nuk. Ni kan aku ni masuk saja. Oke, sekali lagi kami informasikan kepada seluruh kerabat kerja yang belum makan di belakang tu, makanlah gale kudai, mangke lemak begawe. Dan untuk muda-mudi, anak-anak ataupun ading-ading, tolong repot-repot, tuan rumah mbak itulah pule. Oke. Lajulah. Jadi selibar lagi. Oh, ya. Disno, tolong nek rombongan organ nih, kopi. Dide nak banyak mane besak, bumurung besak tu. Takar-takar be jemenye. Aduh, mangke dide dah. Buat kopi kental elok tu, mangke dide eloknye nada. Minum berapa? Sehubungan pengarit telah sampai, kita jumpa kembali dan menghibur undangan sembari makan. Kamera, kamera ni. Wah, apa? Suruh, kali ini suruh, Om, ni tu. Suruh. Jom, jom, jom. Ayo. Ya, pelan-pelan, Nak. Lanjut, sumur. Kamu wan belakang ni. Ikan merah aja itu. Makan. Petang ni. Hah? Makan ni kau jam? Jam 4. Ya, Kak. Awal. Asli. Lampunya entah. Mana taruh? Itu apa? Surut, masuk, masuk.